Komunidade iha nivel suku iha territóriu nasionál kuaze asesu hotu ona ba enerjia eletrisidade. Prezidente EDTL, E.P., Paulino da Silva, hato'o informasaun ne'e hafoin halo aprezentasaun kona-ba Komisaun Revizaun Orsamentál 2025 iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili, sábadu loron 9 fulan Agostu tinan ne'e. Prezidente EDTL ne'e afirma, bainhira EDTL hahú instala liña eletrisidade dezde tinan 2021, komunidade iha nivel suku 85% maka asesu ona eletrisidade, no iha tinan 2025 ne'e konklui ona 100%. Ha'u la iha dadus kona-ba umakain Timor laran tan. Mas se ita haree kona-ba estrutura suku nia, estrutura administrasaun, a nivel suku ita 100% tiha ona. Wainhira kuandu EDTL hahú iha 2021, hela 85% maka asesu, hela 15. Entaun, iha fulan kotuk, Jullu, ita konklui tiha ona suku ikus iha Betulau, iha Lekidoe. Entaun, 100% a nivel suku. Hela aldeia, hamutuk 186 aldeias maka seidauk asesu. Entaun, 186 aldeias ne'e, ita iha tiha ona programa, ita iha tiha ona dezeñu no BOQ kompletu tiha ona. Iha fulan ida-ne'e nia rohan, Agostu nia rohan, ita halo prosesu aprovizionamentu komesa. Para ita finaliza, iha fin de anu, ita bele selebra kontratu, atu nune'e tinan oin, kompañia sira konsentra ba iha konstrusaun no instalasaun. Entaun, ita-nia target, iha fin de 2026, ema hotu-hotu, aldeia hotu-hotu bele asesu ona enerjia elétrika. Di'ak, Prezidente, karik balun ne'ebé mak seidauk asesu ne'e, iha prioridade 2026 ne'e, sei tau ba iha programa ne'e ka lae? Ita tau, ne'e mak ohin ha'u temi ne'e. Katak ba asesu atu hasa'e rásiu eletrifikasaun a nivel nasionál, iha nivel aldeia ninian, maka ita tau 186 aldeias ne'e, ita atu rezolve iha tinan oin, 2026. Mais ou menos, nia orsamentu hira ba hodi loke ba? Osan por volta 18 e tal milhões. É ba sira-ne'ebé seidauk asesu ne'e? Seidauk, aldeia sira-ne'e seidauk, aldeia 186. Ohin ita aprezenta proposta kona-ba adisionál ne'e mai? Ita aprezenta adisionál hamutuk 58 e tal milhões. 32 e tal milhões para sosa mina ba sentrál Hera no Betano. 9 milhões ba solar PV, jeradores no bateria ba Ataúru. 6 milhões ba kabu subterráneu ba estrada protokolu sira Dili laran. No mós 10.8 milhões ba operasaun no manutensaun sentrál elétrika, hodi selu ba kompañia Wärtsilä. Señora, meta husi mós kona-ba ita-boot sira-nia ezekusaun ba 2025? No sei iha aldeia 186 iha territóriu nasionál mak seidauk asesu ba liña eletrisidade, maibé aldeia hirak-ne'e tama ona ba iha programa no dezeñu BOQ kompletu ona, nune'e iha tinan ida-ne'e, EDTL sei halo prosesu aprovizionamentu no tinan ne'e bele finaliza. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.